Duhsaknak, kawhhran i duhsaknak cawin 2021 Christmas kum ah khan Jesuh cibai buk ngahtu timi kha Christmas ni ah ka rak sim dah i, tuizing ah leilung tlunmi pawl in Christmas caan kan hmang i, zumtu kan zate khalin hi Christmas a boruak December ni 1 a rung kim vetein, Sweet December tiin, hlunghlai zetin kan innsang decorate kan tuah i, kan biakinn kan ceimawi i, kan thinlung kha phuahlau zetin caan kan rak hmang. Hmun hrekkhat pawl ahcun kan inn hmai ah farthing Christmas tree ti vek a nei kan um i, cun kan inn sungah tla cu Christmas tree a ret lo cu kan um lo ding. Cun sample tam a dangdang te pawl kha kan vun ret khawm hai i, hi pawl tla kei tla research ka tuah i ka theihnak a rei lo. Ziang ruangah himi pawl hi kan hmang ti ka vun ruah zoh tikah, himi pawl kha kan Bible ca a suahnak lam hmuhtu le tifiang ciamcotu thil cu an si thluh lo nain, amah Jesuh Khrih a hnaṭuan le a sinak pawl le in ṭhehsaknak pawl thu le hla pawl ah symbol a tling zetmi thil hlir an si ruangah Bawipa Jesuh Khrih a suah tikcu le camphah ah symbol tete pawl kha a dotdot in pahra tampi kan lakah mi ṭhen cu keimah hnakin a thei sawn tla nan um ding. Sinain tuizing ah ka sim duhmi le thazaang ka pek awk duhmi thawn tampi sung ihsin pahra ka rak hril i, ka thu, ka thawknak le ka khaikhawmnak ah Luk bung 2 cang 28 le Matthai bung 2 cang 8nak ta Herod le Simeon in Jesuh Khrih ton an duh dan le an ton dan kha khami kha ka thuhmaihruai le ka thutlangkawmnak ah ka hmang ding i, Cathianghlim hmun hnih ta ka rak siar ta ding. Luk bung 2 cang 8nak, cang 7 ihsin ka siar ding. Curuangah Herod in nisuahnak lam i mifim pawl cu a thup tein a ko i, thil rengreng hi thinlungput thianghlim tein thu kan sut a duh a si men ahcun a thup tein thil tuah ṭul hi thil pakhat hman um lo. Hitawk hmunah Herod in nisuahnak lam i mifim pawl kha thu a sut duh. Asinain a theih duhmi kha simple te, ruahnak lungput thianghlim thawn thil suh duh a neih lo ruangah a thup a thi i thil rapthlak za tuah a duhmi, tuah ngah theinak ding hrang i thu theih a duhmi a si ruangah langhngan in a ko ngam lo. Hitawkah a thup ten a ti kherkher. A thup tein a ko i, ziangtik deuh ah arsi a suak ti kha fel tein a sut. Cule Bethlehem khua ah a thlah i, "Va feh uhla, naute cu ṭha tein va hawl uh. Nan hmuh a si le kei khal i sim uhla, amah biak dingah ka feh ve ding," tiah thu a cah hai. "Nan hmuh a si le i ra sim uhla, kei khal amah biak ve dingah," biak cu a tum. A dinhmun le a sinak ding longtu ding ti i a ruahmi a huat zet tak kha cibai buk a tum i biak cu a tum. Asinain a biak tum dan le cibai a buk tum dan cu danglam zet a si. Luk bung 2 cang 28nak ka duhnak te ka rak siar ding. Simeon in naute cu a ṭang ah a cawi i Pathian a thangṭhat, "Bawipa, tuihsun ah hin na thukammi cu na kimter i na salpa cu dai tein a nunnak ni na liamter thei thlang a si," tiah a ti. Simeon in Bawipa Jesuh Khrih a hmu ngah i a cawi ngah tikah, "Na salpa cu dai tein a nunnak na liamter thei zo a si," tiah a ti. Hi tuizing i kan thupi kha Jesuh ton a duhtu pawl le a tong ngahtu pawl i nunnak i thil thlengmi, cumi kha ka thiam tawkin ka rak sim ding i, Herod in Bawipa Jesuh Khrih mifim pawl in, nisuahnak lam mifim pawl in an ra hawl tikah, an fimnak in an ra hawl i, an fimnak i an ra hawl lai ahcun, Judah mi pawl hrang i siangpahrang ropi, Israel mi pawl hrang i luatnak petu ding, cutluk i mi ropi cu a menmen ah a suak lo ding ti an ruahnak in an hawl tikah, cutluk i mi ropi ding cu siangpahrang inn ah a suak ko ding tiah an khuaruahnak in siangpahrang inn an vung hawl i ruangah Herod thawn an ton awk phah thluhnak a si. Cutawk hmun ah Herod in Baibal ca ka rak siarmi vekin ton a duh, cibai a buk a duh. Simeon ve thotho khal in biakinn hmun ah Jesuh Khrih a suak dingmi kha a nunnak tar zet lamthlang a si lai ah a hngak ṭen ṭi ih, Bawipa Jesuh Khrih biakinn ih a hmuh ngah ih a cawi ngah le ve tein, na salpa ka nunnak na liamter thei zo. A nun ah hnangamnak in a rung khat. Tuizing ah leilung tlunpi in Christmas tikcu le campha kan hmang ih, Asia ram kan rak tantami Malaysia dinhmun kan zoh a si le, tuisun ni tikcu le caan vek campha ahcun dawr tum zetzet, maksak zetzet in paisa tampi cem in Christmas decorate an tuah ih, an dawr khan khalah Christmas decorate tampi an tuah ih, an innsang khalah an tuah ih, ropi thei bik dingin le a mawi thei bik dingin hi Bawipa Jesuh Khrih a suah tikcu le campha mawi thei bik dingin an tuah. A cozah hmun a lai deuh ti vek khalah ropi zetin an tuah. Asinain an tuahnak hmun pawl le an tuahnak nia pawl kha va zoh sehla, Khristian ram a si maw, Khristian sungkua umnak, kehram ṭhumawknak te a si maw kan ti a si le, Khristian an si thluh lo. Dawr tum pipi maksak zetzet ih an cawimawinak, paisa tampi ih an cawimawi awknak hmun pawl tla, an dawr neitu pawl Khristian an si maw kan ti a si le, Khristian an si fawn lo. Ziang ruangah si pei? Ziang ruangah si pei? Cutlukin an sunloih. An nunnak ah an sunloihmi in umzia a nei maw kan ti si le, an sunloihmi le an cawimawimi le an rak hmuakmi in an nunnak ahcun umzia a nei lo. An innsang khalah umzia a nei lo. Tuisun ah nang le kei te Bawipa Jesuh Khrih a suah tikcu le campha hngakhlap zet, nervous zetin kan um ih, cumi a tikcu caan a rung kimmi te kan nunnak ah danglamnak le a san te a um maw? Jesuh kan tong ngah maw? Kan hngakhlap zetmi amah tu kha kan tong ngah maw? Kan ton ngahmi in kan nunnak ah, kan innsang ah umzia a nei maw? Tuizing ah Christmas thawi pehpar aw ih symbol tete kan tuahmi 10 Baibal cang thawn ka thulai ah malte ka rak lut ta ding hi. Cutin leilung tlun hmun tinkim ah Khristian ram, Khristian lo ram khalah, Khristian innsang khalah, Khristian lomi innsang khalah Christmas tikcu le caan a rung kim tikah a phunphun in decorate kan tuah ih, tuizing ai tawk ah cu a sample kan hmu lo ih, ka fale pawl thei ah Santa ka ti ih, "No, papa, Santa si lo, Santa," an ti ih. Christmas tikcu le caan a rung kim le ve tein kan hmuh theimi cu Santa, cumi tum zet kha kan hmu ding ih, Santa in hi Christmas tikcu le campha ih a hmuhsaknak kha Sunday school lam pawl in, ziangmi si Christmas tikcu le caan decorate-nak ah Santa an hmangnak a reason kha, a meaning ziang hrangah a si nan thei maw? Sim thei kan um maw? Nan zirh hrih lo ti. Santa ih in hmuhsakmi Baibal thawi ka rak lakmi cu ngahnak lam ding ruat lo, thil pakhat va tuah khal a si le a hlawknak tersal ding beiseinak nei lo, mi pakhat kan va bawm khal a si le i bawm sal ve ding ti ruahnak um lo. Ngah ding lam ruat loin pum pekawknak lam kha Santa in a hmuhsaknak si ti kha a si. Cuih thawi pehpar aw in John 3 cang 16-nak ah kan Bawipa Jesuh Khrih, John 1 sungah hi rundamnak cu leilung sem hlan hmanin Pathian in a rak timtuah ciami a si. Sinain John 3:16-nak ah Pathian in leilung a duhdawt tuk ruangah a Fapa neihsun a pek ih, zokhal amah a zumtu thi loin kumkhua nunnak an co ding, tiah a ti. Pa Pathian in kumkhua hremhmun a tla dingmi nangmah le keimah misual, a ral, Satan fa a simi kha in duhdawt tuk ruangah, in duhdawt tuk ih kan hrangah rundamnak in tuahsak ih a Fapa Jesuh Khrih hmangin rundamnak planning in tuahsak ih kanmah a hrangah ṭhathnemnak pakhat hman kan nei ding ti hi a ruah in a ruat lo. Kan neih lo zia khal thei thluhtu Pathian a si cia ko nain, a hrang ih zianghman ṭhathnemnak a nei lo dingmi misual, kumkhua hremhmun a tla dingmi, cumi in duhdawt tuk ruangah, ngahnak lam ding ruat lo, beiseinak zianghman um lo rori in duhdawtnak ruangah a Fapa Jesuh Khrih hmangin rundamnak in tuahsaknak, duhdawtnak a kir sal dingmi le ngahnak lam a um lo, a lak liauliau ih rundamnak kha in hmuhsakmi a si. A pahnihnak ah star light. Tuizing ah arsi pi cu hitawk ah kan nei lo ih light a si khal le, arsi a si khal le, cumi light in in hmuhsakmi cu nunnak lam in hmuhsaknak kha a si. Cumi cu khuitawk ah kan hmu thei si le, Matthai bung 2 cang 9 cang 10nak ah amah Jesuh Khrih rori in, "Keimah cu nunnak ka si," tiah a ti. "Keimah cu nunnak tinung ka si," a ti. Amah cu lamzin le thutak a sinak pawl kha a rak sim, a run simmi pawl kha, amah cu nunnak a sinak pawl kha, arsi tleunak, kan tleunak khal kha amah kha a si. Cumi kha amah cu kan tleunak a sinak kha a hmuhsaknak a si. Daniel sungah, Nehemiah thu ka rak sim lai ah kha, Daniel sung ta ka rak simmi ka vun la sal ding. Daniel a bungcang ka vun hminsin cia lo. Daniel sungah Pathian duhnak a hawl ih Pathian mithmai ṭha a co ih Pathian a ṭihzahmi minung pawl, hruaitu pitling pawl cu van ih arsi vekin kumkhua in an tleu ding, tiah a rak simnak zawn khal a um. Curuangah hitawk hmun ih arsi kan hmuhmi cu amah Jesuh Khrih kha deirel arsi a simnak khal a um ih amah kha kan tleunak a sinak kha a sawh duhmi si. A pathumnak ah candy cane, cumi te kan thei maw? Candy cane, tui candy, carol kan vak zan ih kianghrol te vek, kun tete ti vek kha. Khami tete pawl khal in a ruang, a reason, a symbol hmuhsakmi in neih ti ih Bible thawi ka rak compare, ka rak lakmi cu Luk bung 2 cang 8 cang 9, John 10:11. Amah Jesuh Khrih kha tuukhal ṭha a sinak kha hi a suah tikcu le cam kan hmannak ih symbol tete kan retmi pawl khal in a hmuhsak. A hmuhsakmi thu le hla cu Bible ca sungah an rung kim thluh. Jesuh cu tuukhal ṭha a si ih amah Jesuh Khrih kha tuukhal ṭha a sinak lawng si loin Salm nambat 23nak sung khalah, "Na talhtum le na kianghrol in ka hna in ngamter," tiah Salm cangantu in Pathian a thangṭhatnak le a ṭhatnak, a sunlawih, a cawimawinak ah na talhtum le na kianghrol in thihnak horkuang sung khalah i hruai ih i kilhim ih i himter, tiah Bawipa a thangṭhatnak ah Salm nambat 23 ah a rak ngan. Amah Jesuh Khrih cu kan tuukhal ṭha a si. Tuukhaltu hmuahhmuah lak khalah a tling bik. Amah kha lamzin hmuhtu, nun petu a sinak pawl kha a rak sim. A palinak ah bell, khawnglawng. Kan sangka ah Christmas khawnglawng bell kha pahnih tiin um ṭheu ti. Cumi bell kha a hmuhsakmi cu tuuhruaitu, tuukhaltu, tuuhruaitu a hmuhsaknak si. Cumi Bible verse kan hmuh theimi cu John 10 cang 16nak ah, "Tuurual, hi tuurual sung ih tel lo tuu dang an um, annih khal ka finkhawi ding ih in thlun ding," tiah a ti. Amah kha tuuhruaitu, a fale pawl zin kan hmuh thei lo, a thutak, a thunung, a duhzawng ih kan nun thei lo, lamhlo ih kan um lai caan ah amah in in hawl, amah in hawlnak le amah in hruaitu a sinak kha a rak hmuhsaknak si. John 10:27nak ah, "Ka tuu pawl cun ka aw an ngai ih," a ti. "Ka tuu pawl cun ka aw an ngai," a ti. Cule, "Kei khal in ka thei hai ih, cule in thlun," tiah John 10:27nak ah, "Ka tuu pawl cun ka aw an ngai," a ti. Theih men a si lo, Bawipa Jesuh Khrih ih aw theih men a si lo, an ngai, in ngai a ti. Cule a ngaitu pawl kha amah Jesuh in, "Ka theihmi an si ih, cule in thlun," tiah a ti. Tuisun ah Jesuh Khrih a rung suah cam tikcu le campha leilung tlunmi Muslim, Buddha pawl khal in, Hindu pawl khal in an sunlawi, an thangṭhat. Hi tikcu le caan ahcun Merry Christmas tiin an tikcu le caan decorate-nak in mi tam sawn in a hmang an um. Cuvek men ih a tikcu caan, hna ih a tikcu a rung kim ti ih kan theihnak lawngin kan caan liampi mentu kan si ding a ṭihnung um zet, a poi tuk ding. Kan hna ih a tikcu a thei mentu si loin, Bawipa in rundamnak, siangpahrang hmuahhmuah lak ih siangpahrang, siangpahrang hmuahhmuah lakih siangpahrang a si bik ko nain, nangmah le keimah nun kan neih theinak dingah a niam bik minung sinak la in a rung suah tikcu le caan pha. Kan hna in kan thei men ih a tikcu hi boruak a cem vete ih liamsal men ding a si le a man a mal tuk ding. Kannih cu kan nunnak taktak in, "Ka tuu pawl cun ka aw an ngai," a ti. Amai duhdan kha ngai tlang uh si. Hi tikcu le caan pha kan hmanmi in amah kan tong ngah taktak zo a si ahcun, amah tong ngahtu pawl ih nunnak ahcun kawlawng men a si lo, danglammi thil pakhatkhat cu a um tengteng a si. Cumi cun zumtu le zumtu lak khalah danglamnak cu a si. Amah Khrih nunnak ah danglam zet ih ton ngahnak a neitu le neitu lo cu a danglam ringring a si. Cun, "Ka tuu pawl cun ka aw an ngai. Cule ka aw a ngaitu pawl kei in ka theih ih, cule annih in in thlun," tiah a ti. Bawipa ih aw hna lawngin si loin a thu a duhnak kha a duhdan ngai in amah ih theihmi, amah thawi kumkhua a um tlang ih a thluntu amai ciancilmi kan si ding. Ziangkim kan tuahmi, a sunlawinak hrang ih kan timtuahmi pawl tla umzia nei zetin amai hrang lawngah si thluh hlah seh. Amai hrang ih umzia a neimi cu kan hrangah umzia a nei tengteng sokhaw. Kan hrangah umzia a nei a si le Bawipa ih lungawinak ah a cang tengteng sokhaw. Pakhat sangsang hnen tal lawngah si lo, umzia nei tengteng ding kan nunnak ah. Cumi kha hi bel tuu hruaitu a sinak a tlinnak, cumi John 10:16, John 10:27 ah kha kan hmu thei. Thusim lonak a rei tuk ih, kan event aw kha a rak hlo thluh deuh si hmang e, caan i pe khat tuk ih. Capo ah maw? A panganak ah run zoh tlang ding ka duhmi cu, berry a rah a sente, tui in tin ka lo palnak cu um tla um. Tui a red an ti ih a hlum, cumi laksung te an redmi a rah sente kha historic lam ihsi kan vun thlir a si le, Khaiberi rah timi te kha tuu pawl ih an rawl thaw bik a si. Hramdang hmuahhmuah, ziang hmuahhmuah hnak khalin Khaiberi a sente kha cu tuu pawl in an hmuh le a thaw tuk, a thaw tuk, an hrangah a thaw tuk. Cumi in a hmuhsakmi cu Titus bung 1 cang 2, Luk bung 22 cang 44. Fapa Jesuh Khrih kan hrang ih a pek awknak a thisen, cumi kha in hmuhsakmi a si. Cuih a thisen in hmuhsakmi kan ti le veten, leilung tlunmi hmuahhmuah hrangah a si maw? A thihnak le a pumpek awknak planning cu mi hmuahhmuah hrangah a si nain, Jesuh ih thisen cu a rundammi a fale pawl hrang lawngah a sunglawi ih a thlum. Khaiberi rahte pawl kha caw hrangah a thaw lo ih, vom hrangah a thaw lo ih, ar hrangah a thaw bik lo, tuu hrang lawngah a thaw bik. Cuvekin Jesuh Khrih thisen cu a hloral cuahcomi hrangah cun atthlakzah a si nain, kannih rundam lai reromi hrangah cun a ti kha. Pathian fate kannih a rundammi hrangah cun, cross ih hnaṭuan ahcun Pathian thawn ziangti hmanin rualrem aw thei nawn lo. Sual man cu thi tengteng ding, kan sual man cu tuar tengteng ding kan simi pawl hmuahhmuah kha, kanmah in ziangti hmanin Pathian lungawiter thei lo. Pathian ih ral a simi kha, cross ih ahcun kan tuar ding hmuahhmuah Jesuh Khrih in in tuarsak thluh, kanmah ai in awhsak thluh, kan sual man thihnak khal kan sual phal in phurhsak thluh ih cross ah in ṭhehsak thluh, in tuarsak thluh. Ralpa Satan hnaṭuannak, sual thim thuneihnak pawl hmuahhmuah khal cross parah cun Jesuh Khrih in a nehsak thluh, in nehsak thluh a si. A thisen hnaṭuan cun, Pai hmai ih mi thianghlim si lomi, rannung thisen ih thawi awk leuhleuh a ṭulmi misual nangmah le keimah kha kumkhua catuan daih in Pathian ṭaang sungah kan um theinak dingah a thisen in kumkhua daih in Pai hmai kan sual leiba cazin a phiat thluh a si. A thisen hnaṭuan in kan sualnak hmuahhmuah, leiba cazin ngannak hmuahhmuah a phiat thluh ih, Pathian lungtong thei lo kan sualnak hmuahhmuah kha a thisen in vankhua le tin nunnak sangka in onsak ih, kumkhua nunnak ah a thisen in in hruai lut a si. Pathian min sunglawi sin ko seh. Cuih a thisen hnaṭuannak cu hi beri in a hmuhsakmi a si. Cutluk ih a thisen ih hnaṭuannak le cross ih in ṭhehsaknak, kan sual man hmuahhmuah in ṭhehsaknak le sual thim thuneihnak hmuahhmuah in tuarsaknak le in nehsaknak pawl ropi tuk hi, hi rundamnak a cotu nang le kei in caan tampi kan hngilhsan ṭheu, kan hoihsan ṭheu a si lo maw? Caan tampi a sunlawinak ding hrangah amah sunglawi loin kanmah kan sunglawi ṭheu a si lo maw? Ruatsal hnik uh si. Jesuh Khrih cun in duhdawt tuk ruangah kan sual ai-ah amah a thi cross parah. Kan sual tuar ding hmuahhmuah amah in a tuar thluh, a taksa pem le hma in a khat thluh. Sual thuneihnak hmuahhmuah cross parah a khengbet thluh, a neh thluh. A thisen a formi in Pa ih lungawinak in thlensak, kumkhua nunnak sangka in onsak ih in coter si. Hallelujah. Cumi cun berry in Jesuh Khrih ih thisen le a hnaṭuannak, cross par ih a hnaṭuannak le a thisen ih kan hrang ih a ṭuannak pawl kha in hmuhsakmi a si. A paruknak ah snow sample tete pawl an rak tuahmi in a hmuhsakmi cu Fapa Pathian cu milai ci tel lo, mi thianghlim, mi famkim, Pathian Fapa, sualnak nei lo, mipa ci tel lo, Pathian thianghlim a sinak le a hringtu a nu khal mipa dang thawn tham khat khal tham aw kel lo, fala thianghlim ih hrinmi a sinak kha a hmuhsakmi si. Cumi cu Matthai bung 1 cang 22-nak ah fala thianghlim ih hrinmi a si. Amah cu mi thianghlim mawh nei lo a si. Isaiah sungah sual nei lo tuufano tiah, thah ding ih an hruaimi sual nei lo tuufano tiah a timi khal kha, anih kha khuitawk Bible verse kan hmuh khal a si le mi thianghlim mawh nei lo, mipa ci tel lo, Pathian fa famkimnak kikhat a sinak pawl kha Bible thianghlim sungah kan hmu thei. Tuisun ah zumtu kan zate in hi mawh nei lo Pathian thianghlim, mi famkim tuk ih rundammi zumtu nang le kei cu pakhat le pakhat kan pumkawm awknak le kan suahkhawmnak, amah kan thangṭhatnak le a hna kan ṭuantlangnak khalah a thianghlimmi hnamawknak thawn, zumtu a thianghlimmi hnamawknak thawn pakhat le pakhat amai sunlawinak hrangah kutkai aw ih nungtlang ding hi kan lungput, a hna kan ṭuannak ah, pakhat le pakhat kan pehtlaih awknak ah, ziangkim ah a ruang leitlun thil thu ruang a si lo ih, amah Khrih ruang ih pehtlaih awknak paohpaoh cu a ra suahnak ihsin mi famkim tuk, mi thianghlim tuk a si. Fala thianghlim in a hring. Amah sual mawh a nei lo, mi famkim tuk a si. Cutluk ih mi famkim le mi thianghlim amah ruang ih tong aw khawm le amai ruang ih um khawm kan si ahcun, pakhat le pakhat tla thinlung put thianghlimte thawn, pakhat le pakhat tla duhdawtnak thianghlim thawn, pakhat le pakhat tla a thianghlimmi Khristian sungkua hnamawknak thawn hmunkhatte ah ṭhangsau tlang ih a hna ṭuan tlang ih amah rian tlang ding kan si lo maw? Cumi snow in a hmuhsakmi si. A pasarihnak ah bows tie, tuizing ah cun hna kan hmu thei ih, himi vek lo deuh tla, design dangdang tla a um ih, cumi in in hmuhsakmi cun pehtlaih awknak ṭha, amah Jesuh Khrih thawn pehtlaih awknak ṭha in neih ringring mi kha tlaitluan ih in pehtlaihnak kha a sim duhnak a si. Matthai 28-nak cang 20, Matthai 28-nak cang 20 ah, "Hngilh hlah uh, san cem hlan tiang nan hnenah ka um ringring ding," tiah thu in tiam ta. Cumi cu duhdawtnak thawi in pehtlaihnak, Thlarau Thianghlim ih in pehtlaihnak, Bible ca hmang ih in pehtlaihnak. Amah ih san lai ahcun amah le zumtu dungthluntu pawl taksa in an pehtlaih aw. Cumi hnuah kanmah ih hrang ih a thih hnu ih Pa ih hnen a thlen hnu khalah tuisun ni ah nan hnenah Jerusalem in rak hngak uhla, Pa ih hnenah bawmtu ka lo dilsak ding ih cumi a rung thlen tikah Thuthang Ṭha sim thawk uh, ti a dungthluntu pawl hnen a ti vekin, Pentecost ni i Thlarau Thianghlim a rung thlen le ve tein Thlarau Thianghlim thawn pehtlaihawknak ṭha kan nei i, Thlarau Thianghlim thawn in cencilh i ruangah hlanlai i Pathian i ral a simi kha tuisun ni ahcun amah Fapa Jesuh Khrih in pehtlaihnak ruangah le amah i zarah, "Abba, ka Pa," ti i kan kawh theinak kha amah pakhat te ruangah a si. Thil dang ruangah, kanmah kan fel kan ṭhatnak le kanmah kan thianhlimnak thil thu in, "Abba, ka Pa," ti thei i kawh theinak right khui tawk hmanh ah nei dah lo minung kha amah i Jesuh Khrih thisen thianghlim i in tlennak le in cencilhnak ruangin fa ah in cantir i cutin, "Abba, ka Pa," ti i kan kawh theinak kha a si. A pariatnak ah Christmas tree, tuizing i hi kan hmuhmi Christmas tree pawl hi ziangmi si a sim duhnak? Vorhlam pawl, Sunday School pawl kan thei maw? Christmas tree kha ziangmi symbol si? Ziangmi eh? Evergreen. Okay. Hi lam pawl te, MM pa le pastor tel lo in. Christmas a rung kim tinte in lamzin lai ah maw, biakinn ah maw, inn ah maw, tui ka simmi Christmas tree hi ti kan hmannak cu Bible thawi a sim duhmi le symbol i a piah duhnak himi kan hmannak san cu eternal life, cumi kha a sim duhmi si. I, cumi a sim duhnak fiang sin cu thingkung dang a hnah hmuahhmuah cu sio kan thlaknak khalah, ram kan toihnak khalah a zoh ula, ziang thingkung hman tu tikcu a hnah a hring timi thingkung khui hmanh ah um dah kel lo. Asinan far hnah cu ṭhal i sio thlak dingin a pawh khal le a hring i, thlatang i ram tawi dingin a feh khal le a hring i, snow a rung tlak khal a si le a hring i, thing hnah dang pawl cu tuah va ur awla an kang thei lo ding. Asinan far hnah cu a hnuai sin meisa thawn tawkfang nawn ur awla a kang thotho ding. Cutlukin a thleng aw dah lomi thil a si ruangah khan Jesuh Khrih amah i duhdawtnak le amah i sinak thleng danglam aw dah lomi, kanmah rundam dingah a rung suak i kanmah hrangah cross parah a hnaṭuan in ṭhehsak i, cumi in tuisun ni tiang Pathian nung a danglam dah lomi, kumkhua Pathian a hmun ringringmi, a duhdawtnak khal a fale parah a danglam dah lomi timi hmuhsaknak ah eternal life hi farkung kan hmannak kha a si. Cui thu kan hmuh theinak cu Titus bung 1, bung 2 kha kan um hmun ah kan rak siar ding i, cu vekin a hnah a hring ringringmi sunglam nun ihsin ziangvek tikcu le caan khalah hrinnak, hninhnonak a suah ringringmi himi far kung vekin Bawipa Jesuh Khrih thawi pehtlaihawknak ṭha a neimi le amah Jesuh Khrih a tong ngah i sunglam nun ah nunnak i ton ngahnak a neitu hrangah cun thazaang ka pek duhmi cu harsatnak kan vun tong i beidonnak kan vun tong, thinnaunak kan vun tong i riahsiatnak kan vun ton caan ah tla himi te hi sokhaw Jesuh Khrih in siter in duhmi cu kan sunglam nun i hnangamnak te kha beidonnak nasa tuk i kan vun ton le riahsia lungkuai kekkuai tuk i kan vung um caan khal ah hnemawknak ding in tanta. Thessalonika kuatkhat bung 5 sungah Bawipa Jesuh Khrih a ra sal ding, amai ni ah ka lo hruai sal ding in ti. Cumi thu thawn pakhat le pakhat hnem aw uh, tiah riahsiatnak thu thawi pehpar aw khalin amah Jesuh Khrih rori in hi thu hmangin hnem aw uh a ti. Curuangah harsatnak kan ton le ziangvek caan kan ton khalah Khrih thawi pehtlaihawknak ṭha a neimi le sunglam nun ah nun hnget a neitu pawl hrangah cun an nunnak hi leitlun dinhmun ih leitlun sinak ih a cim cuahco lai caan khalah an hnah hring an nunnak ah ei ding le zir ding le cawn ding tla anmah hnen ihsin a suak sal ṭheu. Cumi vek si dingah hi Baibal caang le hi sample in siter in duhmi kha tlin kan zuam cio hram pei timi te kha hi sample thawn ka sim duh. A pakuanak ah, wreath, thoknak le cemnak nei lo Pathian, duhdawttu thoknak le cemnak nei lo Pathian a sinak kha Thupuan bung 1 caang 8, bung 21 caang 6, bung 22 caang 13 ah hmun thum rori ah Thupuan sungah a ngan. A thoknak amah a si ih a cemnak khal amah a si. Zohman in an rak tuah kel lo ih a cemnak khal amah hnuah zohman in thunei an um lo ding. Amah kha a thoknak a si, amah khal a cemnak khal a si timi kha a rak simi. Curuangah hi a rung suakmi Fapa Jesuh Khrih a rung suah tikcu le caan kan lawmmi hi a menmen a si lo. Phuahcop men ih thil pakhatkhat kan tuah men a si lo. A ropi tuk. Lei le van amah sung ihsin semsuah a si ih thil ziangtinkim hmuahhmuah hi amah sung ihsin semsuah an si. Cutluk ih mi ropi tuk. Kan hrang ih rundamtu a rundamnak in tuahsakmi le in ṭhehsakmi le in ṭhehsaknak zar ih kan comi pawl hi a ropi in a sunglawi tuk. Zohman ih tuahsak theih le zohman ih pek theih lomi si in tuahsak ih, in ṭhehsak ih, in coter nga. Cumi ruangah a thupitnak le a sunlawinak le kan nun ih irhsuak ding le kan nun ih langsuak ding pawl hmuhsaknak Christmas tree. Cun wreath, thoknak le cemnak a nei lo, a duhdawtnak kumkhua in a hmun ringring, khui tik lai caan khalah danglam aw dah lo Pathian, thoknak le cemnak nei lo a sinak kha a si. Reindeer, cakzet ih pumpek awknak a hmuhsak. Hmailam ah inn hmai ah kan hmuh ṭheu ih reindeer kha ih Baibal caang a dangdang kan siar a si le nuhau pawl nuncan Pathian ṭihzah ngiango le pasal upattu pawl an nun a mawizia hmuhsaknak khalah zukneng a hmang ih cule micak hrang khalah zukneng a hmang thotho. Cuih zukneng a hmannak pawl kha nuhau hnen ih a langnak cu ka vun zoh lo ding ih, a pakhatnak deuh ah milai fapa cu renmi si loin riantu dingah ka ra a si, tiah Matthai 20:28nak ih a simmi kha Bawipa Jesuh Khrih a ratnak san kha amah kha rak sunloih ding le amai hrang ih mi hmuahhmuah rak reri dih dingah a si loin amah kha riantu dinhmun in mi renmi si loin amah kha mi riantu, midang hrang ih mi ṭhahnem si dingin a ratnak thu kha Matthai 20:28nak ah a rak fiangter zo ih. Ih hi reindeer, sakhi zuk lem kan tar ṭheumi ih a hmuhsakmi. Kuan 2 Samuel bung 2 caang 18nak ah zukneng tluk ih a cakmi Asahel. A cak ngaingai. David ih ralkap a si. Ih sakhi tui kan kam ṭheumi pawl khi ziang tlukin an tlan cak an ti si le, nazi 1 ah peng 35 ihsin peng 40 an tlan thei. Cutluk ih tlan cak an si. Ih hi Asahel khal hi tlan cak ngaingai a sinak kha Samuel kuan 2 bung 22 caang 34 ah kan hmuh ih, Sam nambat 18 caang 33nak ah, zukneng bangin ka ke zuan a zangter ih a sannak hmun ah him tein i umter, tiah zukneng a tahṭhimnak kha a lang thotho. Habakuk bung 3 caang 19, Cungnungbik Bawipa in thazaang i pe, zukneng bangin ka ke a fekter, tlangsang parah him tein i ret, tiah a ti. Kha a si le tuisun ah hin kan zate in Bawipa Jesuh Khrih a ra suah tikcu le campha kan hmuai ih kan lung a awi zet, kan excited, kan nervous zet a si khawh kha. Kan um hmun i rak hmuak ding maw, kan hngakhlap zet i, cui sin kanmai remcan tikcu lawng hrangah maw kan rak hngakhlap zet i, a hrangah ziangtin timtuawknak kan nei timi tla kha a thupi tin na ruat ve ko lo maw? Bawipa i hrangah hi Christmas tikcu le campha i reindeer inn hmai kan retmi a hmuhsaknak cu pumpek awknak cak zet i, midang hrang i cak zet i, timtuawknak midang hrang i cak zet i, kekar suaknak lam sem a si ruangah, cumi kan rak hmuakmi Jesuh a tong ngahtu, sunglam nunnak i a tong ngah zotu kan si ahcun, a hrangah ziangha midang hrangah ṭhathnemnak, Pathian hrangah, kawhhran hrangah, mipi vantlang hrangah ziangtinha keimah in ṭhathnemnak ka neih ding timi lungput tla kan sung ihsin suak ve caan a cu lo maw? Cuti a si lo le, a tikcu lawng hmang i, reindeer tum pipi 200, 300 hrawngin lei, inn hmai ah a ret i, kan retmi le kan leimi le kan tarmi i a symbol, a ruang a san tla, Pathian thu thawn, ziang zawn ah hi ka zuk tarmi thawn thazaang ka lak a ṭul i, ziang zawn ah hi tarmi thawn ka Khristian nunnak ah sullam a nei ti ruat cuca lo i kan tuah menmi a si ahcun, Malaysia i Muslim pawl i Times Square i paisa ringgit a thawng a thawng i coimawinak an tuahmi vek thawn kan bang aw pang ding ti tla a phan um. Curuangah kan tuahmi a san tete pawl kha Bawipa in kan nun ṭhannak dingah le kan nun zuamawknak dingah amai sunlawinak hrangah zumtupi i cen ding tlak in le cun kawhhran i ṭhathnemnak ding hrangah tla Bawipa in hman in duhnak zawn si hram seh. Cui sin ka thu ka ṭheh zik te. 11nak ah gift laksawng an pekmi kha sui, siangpahrang a sinak a hmuhsak i, a menmen lo. Laksawng kan pek awk an pekmi khal in, leilung tlunmi cun Christmas gift laksawng kan pek awk khal a si le thilri lo le paisa. Birthday laksawng kan pek awk khal le thilri lo le paisa. Sunlawinak kan pek awk khal a si le thilri lo le paisa. A cu hmanh ah a mal lai lai ti a um lo maw? Asinain hi tawk hmun ah Jesuh Khrih an va tong ngah i laksawng an va pe timi hi a menmen lo. Sui nasa ngaingai in an pe i, cui sui an pekmi in a ruang a san, Baibal in a simfiang. A rung cang lehmi in thil a nemhnget thlu. Sui in siangpahrang, kan siangpahrang a sinak kha sui laksawng in a hmuhsak i, mura zihmui in kan hrang i a pek awknak, a thihnak thlan kha a hmuhsak i, frankincense rimhmui hriak in kan puithiam, Pa i hmai i mawh neih lo in siternak, van khualipi sangka in onsak i kumkhua nun in coternak kan puithiam a sinak kha a hmuhsakmi si. Ka thunetnak ah ka thu ka khaikhawm ding i, hi pawl hmuahhmuah Christmas tikcu le cam kan hmang i, Santa kan hmang. Ngah sal ding um lo. Midang in in pe ve seh, midang ka parah ṭha ve hai seh, tuiṭum ah ka pumpe aw ding i keimah i hrangah pumpe aw ve hai seh, tuiṭum ah ka va bawm ding i keimah ka ṭulah i bawm hai seh ti ruahsan mi pakhat hman nei lo. Duhdawtnak ruang i pumpek awknak. Star kan nun lam in hmuhtu, in hruaitu, deirel arsi amah Jesuh Khrih lam in hmuhtu a sinak. Amah zoh ringring in, amah thlun ringring uh si. Kan lam a peng thei lo ding. A pathumnak ah candy cane, shepherd. Thlarau Thianghlim in in umpi, in khal ringring, in cencilh ringring. A palinak ah bel, tuu hruaitu i an hmanmi khawng lawng an tum tikah tuu pawl in an pan sal. Tuisun ni ah hi Bible Ca Thianghlim in pe. Pathian in a duhmi in sim i hi Bible sungah a kim thluh. A duh lomi khal hi Ca Thianghlim sungah a kim thluh. Siter in duhdan khal hi Ca Thianghlim sungah a kim thluh. Thazaang kan laknak ding khal hi Ca Thianghlim sungah a kim thluh. A aw ngai tlang uh si. A panganak ah Jesuh Khrih i thisen in ṭuansakmi, cross par i in tuahsakmi, cross par i in ṭhehsakmi le Khrih a thisen i in tuahsakmi kha menmen in hngilh siang hlah uh si. A ropi tuk lawmam, na hrang le ka hrang i sankhuk kumkhua nun kan neih theinak ding i thil sunglawi tuk in tuahsakmi si. A paruknak ah Thianghlim Mary, Thianghlim Fapa, Pa Pathian i fa a sinak kha, cumi riantu nang le kei cu pakhat le pakhat a thianghlimmi duhdawtawknak, hnamawknak, a thianghlimmi kutzung sanawknak thawn pakhat le pakhat amah rian tlang uh si. Amah rian tlangnak sungah pakhat le pakhat hi thianghlimnak nun thawn amah sunloih tlang uh si. A pasarihnak ah bows, tie, pehtlaih awknak, Thlarau Thianghlim in in pehtlaih ringring, in cencilh ringring. Christmas tree, eternal life, sunglam nun hring ringring seh. Beidonnak kan ton caan maw, taksa i harsat kan vun ton caan maw, kan tha a nau caan ah Pathian thu run ruat sal uh si. Kan hrang i a pek awknak, kan hrang i a ṭhehmi, kan hrang i a tuarnak pawl, sunglawi tuk kumkhua nun in pekmi pawl vun ruat sal in a hnen ihsin thazaang lai in kan nun in hringtir ringring hram seh. A pakuanak ah thawknak le cemnak nei lo, kumkhua Pathian a si, kumkhua in a danglam dah lo, kan lakah a um ringring. A pahranak ah reindeer, cak zet i pumpek awknak, amai hrangah cak zetin, kawhhran hrangah cak zetin, zumtupi hrangah cak zetin kan damman, kan tikcu le caan, ziangkim kan thazaang kha amai sunlawinak ding siang tlang uh si. Herod in hmuh a duh, asinain Herod i hmuh a duh dan cu amai lalram a sungral pang ding, i long pang ding ti a phang i nahsiknak lungput thawn Jesuh ton a duh tikah a tong ngah lo. Nahsiknak lungput thawn Jesuh ton a duh tikah a tong ngah lo, a hmuh khal a hmu lo. Cule tong ngah khal sehla Jesuh kha upat hmaizah cibai buknak le sunloihnak peknak tum lam si loin thah ding kha, ani i cibai a buk tummi cu thah ding kha a si. Kha kan zate in Bawipa Jesuh Khrih a suahcam kan hmuak i amah Jesuh i ruangah hna kan ṭuan rero, Pathian ruangah a sunlawinak hrangah kan ti aw rero ko nain amah in sunlawinak a co lo pang kei. Amah i hna taimak thlak in kan ṭuan kan ti i amah i hrangah pum kan pe aw kan ti zet i amah i hnenah sunlawinak le pum kan pek awk le kan ṭuan man pawl hmuahhmuah amah i hnen thleng ban loin kan nun in tibuaitu ah an cang thluh pang kei. Herod i ton a duh dan le cibai a buk dan tum hi a ṭih a nung tuk. Amai hrang khalah thil ṭha a si lo. A cibai buk tum dan khal hi a ṭhami a si lo. Simeon in Pathian in amah a hngak i a tong ngah, nun hnangamnak a nei. Simeon cun a umhmun amai innsang men ah si loin biakinn ah a rak hngak. Simeon in cui a hngaknak hmun ah Jesuh a tong ngah i Jesuh a cawi ngah tikah, "Na salpa hnangam tein i citer thei zo," tiah nun hnangamnak thawn a tikcu caan netabik Jesuh tong ngah. Ka Jesuh tong ngahtu pawl nang le keite, kan hnenah ziangtal danglamnak a um maw? A danglam cuang lomi tong ngah ti menin a cem a si ahcun pakhat hrelhmi kan nei pang thei, pakhat tlaksammi kan rak nei pang thei. Kan tong ngah a si ahcun kan nunnak ah a danglammi pakhat tal a um tengteng ding. Herod in ton a duh nain ani ton duh dan cu thah ding kha si. Simeon in ton a duh i ani cun, "Rundamtu i cohlang in rundamtu, na rundamnak ka mit in ka hmu ngah zo," tiah nun hnangamnak thawn a caan netabik a cemter. Tuisun ah tuikum 2024 Christmas tikcu le campha, Bawipa Jesuh Khrih a suah ni kan hman tikcu le campha hi amah kan ton cia zonak lungput nun muril thawn hi tikcu le cam hi a sunloihtu si tlang hram uh si. Amai rundamnak an a co zotu le Khrih nun a nei zotu kan sinak lungput le sinak nun muril taktak thawn amah hmuak tlangin sunloihnak pe ngahtu le nun diremnak taktak le nun hnangamnak thawn diremnak na nei ding i hnangamnak na nei ding i ka nei ding i, cule Bawipa hrangah a sunglawi, kan hrangah umzia a nei ding si. Nun hnangamnak le nun diremnak thawn amah a tong ngah zotu, cui kan ton ngah zonak nun lungawinak thawn amah i suah tikcu le campha amah rian tlang le amah sunloih tlang i amah hmuaksal ngah tengteng tu ding kan si cio theinak dingah Pathian in kan zaten a thu mal in sawm hram seh.